Kabar duka berpulangnya almarhum YS Agus Suseno nang meninggal dunia di Rumah Sakit Islam Banjarmasin, baisukan Kamis 12 September 2024, langsung menyebar di seluruh WhatsApp seniman sebanua. Bahkan sebagian seniman pun ada nang langsung menuju ke rumah sakit. Kemudian jenazah almarhum dibawa ke Masjid Al-Khair di Jalan Sutoyo, Banjarmasin Tengah untuk dimandikan wan disolatkan. Kabar duka berpulangnya almarhum YS Agus Suseno nang meninggal dunia di Rumah Sakit Islam Banjarmasin, baisukan Kamis 12 September 2024, langsung menyebar di seluruh WhatsApp seniman sebanua. Bahkan sebagian seniman pun ada nang langsung menuju ke rumah sakit. Almarhum nang menderita penyakit jantung wan infeksi paru ini sempat dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Islam Banjarmasin. Jenazah almarhum dibawa ke Masjid Al-Khair di Jalan Sutoyo, Banjarmasin Tengah untuk dimandikan wan disolatkan. Ratusan orang pun memenuhi masjid berwarna ungu nang tepat berada di pinggir jalan ini untuk turut mensolatkan. Solat jenazah dilaksanakan sebelum solat zuhur. Masjid Al-Khair rahimakumullah, di hadapan kita ada sebuah jenazah laki-laki yang bernama YS Agus Suseno bin Sanyoto, umur 60 tahun. Alamat rumah duka, Jalan HKSN, Komplek AMD Permai, Blok 10B, nomor 256, RT 22, dan almarhum adalah saudara ipar dari Rahmat, kaum Masjid Al-Khair ini. Sekretaris Dewan Kesenian Kalimantan Selatan, Tarmuji, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan almarhum adalah seorang nang baik wan kada pernah merepotkan kawan. Walaupun diakui urangnya biasanya meledak-ledak, namun jiwanya penuh pendirian. Nah, YS Agus ini orangnya baikan banar, artinya inya nih kada mau anu merepotkan orang. Nah, sementara ini memang bagus. Lawan kita kada pernah, Agus ini memang dia kadang-kadang meledak-ledak semua ini, tapi sebenarnya hatinya bagus gitu nah. Dalam berkesenian dia konsekuen dan teguh pendirian. Ini perlu seniman yang teguh pendirian. Apa menurut dia memang kebenaran itu dia pertahankan. Miki Hidayat, salah seorang sastrawan, menyatakan sangat merasa kehilangan salah seorang seniman nang luar biasa wan berharap almarhum mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami seniman, sastrawan, budayawan, penyair Kalimantan Selatan sangat merasa kehilangan yang besar atas wafatnya kawan kita dan rekan kita, YS Agus Suseno. Semoga almarhum mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilapangkan kuburnya dan diampuni segala dosanya. Sekali lagi, kami atas nama kawan-kawan sastrawan, seniman, budayawan Kalimantan Selatan turut berduka cita atas meninggal dunianya penyair kita, tokoh banua, YS Agus Suseno. Jenazah almarhum YS Agus Suseno nang lahir di Banjarmasin 23 Agustus 1964 silam ini disemayamkan di Alkah Karang Paci, Pal 21, Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Kepulangan almarhum ke tempat peristirahatan terakhir ini pun diantar ratusan seniman nang ada di banua. Olah mutar. Terus ini. Besambut situ, besambut. Besambut. Putarnya situ. Nah, sambut. Sambut, Jack. Nah. Besambut aja, besambut. Nah. Muha ke mana, Kak? Muha ke kanan, Mak. Kanan, kanan. Kanan. Tapi muha ke sini. Ah, iya. Ini geser, geser nih. Ada yang lama lah? Nah, sebelah sana tuh. Yang ke sini, Dik. Iya, sebelah sini. Bukan, bukan, Pak. Selamat jalan seniman banua nang selalu vokal menyuarakan isu-isu lingkungan agar terhindar dari kerusakan. Semoga almarhum mendapatkan tempat nang terbaik di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belakang, nah, belakang itu, belakang di bahu, bahu kanan. Nah, yang di bawah. Ini tanahnya, nah, ini, Pak, ini, Pak, ini, Pak. Nah, ya, geser itu. Ini berarti sudah dipacak apa tanah, deh? Sudah. Anu, ciumakan tanah ke hidung sidin, barang palitangan tanah, pian jangan ke hidung. Masukkan tanahnya sedikit ke hidung. Ke hidung. Kita gini dulu, ya.